اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چوتھے پارے دا چھیواں رکوع۔ وما محمد، اور نہیں محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، الا، مگر، رسول، اللہ کے رسول۔ قد خلت، گزر چکے، من قبلہ، انہاں توں پہلے، رسل، کئی رسول، یعنی انہاں توں پہلے کئی رسول گزر چکے ہن اور اوہ وی اللہ تعالیٰ دے اک رسول ہن، خدا نہیں ہے۔ افإن مات، اگر اوہ انتقال فرما جان، او قتل، یا شہید کر دتے جان، انقلبتم، کیا تسی پھر جاؤ گے، علی اعقابکم، الٹے پاؤں دین اسلام توں؟ ومن ینقلب، اور جیہڑا پھردا ہے، علی عقبیہ، الٹے قدم، فلن یضر اللہ شیئا، تے اوہ کجھ وی وگاڑ نہیں سکن لگا اللہ دا، اللہ دے دین دا۔ وسیجزی اللہ الشاکرین، اور جلدی اجر دے گا اللہ تعالیٰ شکر کرنے والیاں نوں۔ یعنی اس آیت وچ ایہہ دسیا جا رہیا ہے کہ جس وقت جنگ احد وچ بعض نو مسلماناں نے جیہڑا حضور دی شہادت دی جھوٹی خبر سن کے نا کمزوری دکھائی، تے اس تے انہاں نوں تنبیہ کیتی جا رہی ہے، انہاں نوں خبردار کیتا جا رہیا ہے کہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رسول ہن، خدا نہیں ہے۔ اس دنیا وچ انہاں دی اک مدت مقرر ہے، قیام دی مدت مقرر ہے، انہاں دی زندگی دے دن مقرر ہن۔ جس وقت اوہ اس فانی دنیا نوں چھوڑ کے رفیق اعلیٰ دی طرف انتقال فرمان گے، تے کیا تسی اپنے اس دین نوں چھوڑ دیو گے اور اسلام دی خاطر لڑنا بند کر دیو گے؟ تے اگر اس طرح کرو گے تے کیہدا نقصان کرو گے؟ اپنا ہی نقصان کرو گے۔ اللہ دے دین نوں تہاڈے اس رویے نال کوئی ضرر نہیں پہنچن لگا، نہ ہی کوئی تکلیف، نہ ہی کوئی نقصان پہنچن لگا، بلکہ تہاڈا خود اپنا ہی نقصان ہووے گا۔ لیکن جیہڑے اللہ دا دین دا کم کردے رہن گے، اللہ تعالیٰ انہاں نوں جلد انہاں دا اجر عطا فرمان گے۔ وما کان، اور نہیں ممکن، لنفس، کسے وی شخص واسطے، کسے وی نفس واسطے، ان تموت، کہ اوہ مرے، الا، بغیر، باذن اللہ، اللہ تعالیٰ دی اجازت توں، کتابا مؤجلا، جیہڑا کہ لکھیا ہے مقرر وقت دا، یعنی جیہڑا اللہ تعالیٰ نے وقت مقرر اک انسان دا کر دتا ہے، موت دا وقت مقرر کر دتا ہے، اوہدے توں اک لمحہ وی اگے یا پچھے نہیں ہو سکدا۔ ومن یرد، اور جیہڑا شخص چاہندا ہے، ثواب الدنیا، دنیا دا فائدہ، نؤتہ منہا، اسی انہوں دنیا دا فائدہ دیواں گے۔ یعنی جیہڑا دنیا دے فائدے واسطے جیہڑا محنت کردا ہے تے انہوں دنیا دا ہی فائدہ حاصل ہووے گا۔ اوہدی نیت دنیا ہے تے دنیا ہی انہوں ملے گی۔ ومن یرد ثواب الآخرۃ، اور جیہڑا شخص چاہندا ہے آخرت دا فائدہ، یعنی جیہدی نیت آخرت ہوندی ہے، کوئی وی عمل کردا ہے، اوہدے واسطے دی نیت یا کہ آخرت نوں بہتر بنانا، اللہ فرماندے، نؤتہ، اسی انہوں دیاں گے، منہا، اوہدے وچوں، یعنی آخرت دا فائدہ دیاں گے۔ فسنجزی الشاکرین، اور اسی جلد ہی اجر دیاں گے اپنے شکر گزار بندیاں نوں۔ ثواب دنیا توں مراد فتح، رعب، دبدبہ، تحسین، آفرین، یعنی شہرت، سارا کجھ آ جاندا۔ اور ثواب آخرت توں مراد جنت دیاں لذتاں، وصل دی، یعنی اللہ تعالیٰ دے دیدار دی لذت، ایہہ ساریاں چیزاں جنت، اور جنت وچ ویسے وی ہر اک قسم دی نعمت ہے۔ اللہ فرماندا ہے، جیہڑا وی انسان جس نیت تے جیہڑا کم کرے گا، جو اوہ چاہے گا نا، جیہڑا اس دا ارادہ ہووے گا، اسی انہوں عطا کراں گے۔ یعنی جیہڑا دنیا واسطے کرے گا، انہوں دنیا وچ ہی فارغ کر دیاں گے دے کے، اور جیہڑا آخرت واسطے کرے گا تے انہوں دنیا وچ تے ملے گا ہی ملے گا، تے آخرت وچ وی انہوں اجر اور ثواب ملے گا۔ وکأین، اور کتنے ہی، من نبی، نبی گزرے، قاتل، جہاد کیتا، معہ، انہاں دے نال، ربیون کثیر، بہت سارے اللہ والیاں نے، یعنی انہاں دے نال جیہڑے انہاں دے صحابہ ہے، انہاں دے ساتھی، انہاں نے جہاد کیتا۔ فما وہنوا، سو نہ ہمت ہاری، لما اصابہم، انہاں نے، انہاں تکلیفاں دی وجہ نال جیہڑیاں انہاں نوں پہنچیاں، لما اصابہم، جیہڑیاں انہاں نوں پہنچیاں تکلیفاں، فی سبیل اللہ، اللہ دے راستے وچ۔ وما، اور نہ، ضعفوا، اوہ کمزور ہوئے، وما استکانوا، نہ ہی انہاں نے ہار منی۔ واللہ، اور اللہ تعالیٰ، یحب الصابرین، پیار کردا ہے تکلیفاں وچ صبر کرنے والیاں نال۔ جیہڑا صبر کرنے والے نیں، اوہناں نوں اللہ تعالیٰ دی ذات پسند کردے، اوہناں نال پیار کردے نیں۔ تے اللہ تعالیٰ دی ذات نوں جیہڑا نا، پہلے نبی جیہڑے گزر چکے نیں، اوہناں دا ذکر کیتا جا رہیا ہے کہ اوہناں نال اوہناں دے ساتھی ہے، جیہڑے اوہناں دے حکم دی پیروی کردے اور اوہناں نوں کافراں دے خلاف جیہڑا ہے نا، اوہناں نال لڑے اور اوہناں کدے وی ہمت نہیں ہاری اور کدے وی جیہڑیاں وی تکلیفاں اوہناں نوں پہنچیاں، اوہناں نے صبر کیتا۔ خیر الامم، یعنی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم دی امت نوں اللہ نے خیر الامم کہیا ہے، تے تہانوں ایہہ زیب نہیں دیندا کہ تسیں جیہڑا ہمت ہارو، بلکہ اللہ تعالیٰ تے یقین اور توکل رکھو اور صبر کرو۔ كان قولهم، اوہناں دی گفتگو، إلا، بغیر، أن قالوا، کہ اوہ آکھدے سی، یعنی اس توں سوا اوہناں دی ہور کوئی گفتگو نہیں ہے، اوہناں دی گل بات نہیں ہے۔ کیہڑی گل بات ہے؟ قالوا، اوہ آکھدے سی، ربنا اغفر لنا، اے ساڈے رب، سانوں بخش دے، لنا ذنوبنا، ساڈے گناہواں نوں، جیہڑے ساڈے گناہ، وإسرافنا، جیہڑیاں زیادتیاں اساں کیتیاں، في أمرنا، کم وچ، وثبت، اور ثابت قدم رکھ، أقدامنا، ساڈے قدماں نوں، وانصرنا، اور سانوں فتح دے، ساڈی مدد کر، على القوم الكافرين، کفار قوم تے۔ یعنی سب توں پہلے کتنی پیاری دعا اللہ تعالیٰ نے سکھائی ہے اوہناں دے ذریعے کہ سب توں پہلے تاں پچھلے سارے گناہواں دی معافی منگدے نیں کہ جیہڑیاں گناہ ساڈے کولوں زیادتیاں، گناہ ہو گئے نیں، یا اللہ اوہناں نوں معاف کر، اوہناں دی وجہ نال سانوں سزا نہ ملے۔ فیر آئندہ جہاد کرنے دی تیاری وچ کوئی کمی بیشی رہ گئی ہے، جس طرح تیاری کرنا چاہیدی اوس طرح نہیں کر سکے، اوہ جیہڑی کوئی کمی بیشی رہ گئی، یا اللہ پاک اوہنوں وی سانوں درگزر فرما اور ساڈے قدماں نوں وی ثابت قدم رکھیں۔ اگر ساڈے تے کوئی آزمائش آ جاندی ہے، اور ساڈی مدد کریں کافراں دے مقابلے وچ۔ صبر اور استقامت جیہڑی کامیابی دی شرطِ اول ہے، سب توں پہلی شرط ہے۔ فآتاهم الله، تے اللہ تعالیٰ اوہناں نوں دین گے، عطا کرن گے، ثواب الدنيا، دنیا دا ثواب، یعنی دنیا دی کامیابی، وحسن، اور عمدہ، ثواب الآخرة، آخرت دا ثواب، یعنی سب توں اچھا اور عمدہ اور بہترین جیہڑا ثواب ہے، اوہ تاں آخرت ہے، جیہدے وچ جنت اور لذتِ وصل، یعنی اللہ تعالیٰ دا دیدار اور ساریاں نعمتاں۔ والله، اور اللہ تعالیٰ، يحب المحسنين، نیکوکاراں نوں پسند کردا۔ تے اللہ تعالیٰ دی ذات فرماندے نیں کہ جیہڑا وی بندہ نیک عمل کرے گا اور آخرت دی نیت نال کرے گا، تاں اللہ تعالیٰ اوہنوں اجر عطا فرمان گے اور دنیا دا وی اور آخرت دا وی۔ پچھلی آیت وچ دسیا کہ جیہڑا دنیا دا ارادہ رکھدا اے، اوہنوں دنیا وچ دتا جائے گا، جیہڑا آخرت دا رکھدا اے، اوہنوں آخرت وچ دتا جائے گا۔ لیکن ایتھے دسیا جا رہیا کہ جیہڑے آخرت واسطے، کیوں اوہناں دعا منگی، کیونکہ اللہ دی راہ وچ لڑدے نیں پئے، تاں اللہ فرماندے کیونکہ آخرت واسطے اوہناں نے اللہ دی رضا واسطے سارا کم کیتا اے، فیر اوہناں نوں آخرت دا تاں دینا ای دینا اے نا اللہ نے، کیونکہ ارادہ ای اوہناں دا آخرت دا آ، تے اللہ اوہناں نوں دنیا وچ وی اچھا کر دین گے، کامیابی عطا فرمان گے۔ سارے مسلماناں واسطے ایہہ چیز ہے کہ تسیں اپنیاں نیتاں نوں ٹھیک کرو، ہر نیک کم نوں آخرت واسطے کریا، نیت آخرت دی رکھیا کرو، تے فیر تہانوں دوئے ثواب مل جان گے کہ دنیا وچ وی اللہ تہانوں کامیابیاں عطا فرمان گے اور آخرت وچ وی۔ 90 فیصد توں، بلکہ 90 وی نہ کرو، 95 فیصد لوک دنیا پچھے لگے نیں اور دنیا واسطے سارا کجھ کردے نیں، صبح توں لے کے شام تک محنت کردے نیں دنیا واسطے، دنیاداری واسطے۔ اللہ دی رضا واسطے کم کرو، اللہ تعالیٰ تہانوں اجر دین گے دنیا تے اور تہاڈیاں زندگیاں وی آسان ہون گیاں۔ دوسریاں دی مدد کرو، اپنیاں نیتاں نوں ٹھیک کرو، اپنیاں نیتاں نوں صاف رکھو اور اللہ دی راہ وچ کوشش کرو، اللہ تے بھروسہ رکھو۔ اللہ تعالیٰ دی ذات تہاڈے نال ہے اور تہانوں دنیا اور آخرت وچ کامیابیاں عطا فرمان گے۔ وما علينا إلا البلاغ۔ फकीरों की ثروت پہ لاکھوں سلام۔